Ари хӏкыт апны, йхӏватӏ, хӏа хӏыквлата хӏа хӏтынаква йхӏымджьагӏвкваз Хзыр рыцхӏа, Льотӏа рыцхӏа рапш шызрыхӏвуз дгьаъамызтӏ, йхӏвитӏ Хзыр. Тацандура асхъан уандырнашыз лыназаухаз апхъа Хзыри Льотӏи аламкӏва атшшва зынгьи йгьгӏамиуазтӏ. Хӏаба рыцхӏа йбжьы бзийын. Уаридада бзита йхӏвунта, апхъа дгыла уаридада йхӏвауа дгӏамиуан. Ауи рхӏвун. Абаракъ намыркъваз, йхӏватӏ, Хзыр рыцхӏа йнапӏыцӏашва сынуалгатӏ, йхӏватӏ. Ари дуней злауитрыз гьаъамыз, тшыкӏ даквчӏвунта, йхӏватӏ, хӏахъвгварата йаъаз дызхъымпуз гьаъамыз, йхӏватӏ, ари хӏкыт апны. Ауаса йыпунта, йхӏватӏ. Амгӏва дтыцӏта хӏахъвгварала дджвыквылын сынуалгатӏ, йхӏватӏ, ари дуней гьизхъымдзушыз, ауаса йыпунта, йхӏватӏ. Йыззайцӏуз ахӏахъвгвара дахъыпунта дцун, йхӏватӏ. Щта. А так, хӏаба рыцхӏа йщи Папсагьанргӏа, ну, Зум ауи Мухӏарби. Мухӏарби, ауаса акыт шырдыруа Льотӏа. Льотӏа рыцхӏи рпсы кисакӏ йацтата уахъгьи тшынгьи йацгӏан сыздырхитӏ, ауи сагӏат санцӏайдздаз сабичкӏвынта. Хӏунагӏва йыгӏвначӏвата йыздырхитӏ. Ауаса йанбжьагӏв къарар рымата нбжьагӏвра ацныкъвыргун. Ауи акӏвпӏ ари ахӏва йахабару йшаъу. Щарда ауигьи гьарнапӏыцӏ сидрума, заман бзидздзагьи гьӏадынатӏ. Ари араъагьи дамыгъа, дамыгъа цкьакӏ, аджвы йызчӏвыз йдамыгъа аныпӏ. Дзачӏву йгӏадырх, йыхьыз злагӏалагауама, йтдзахьыз злагӏалагауама дзыкӏ аныпӏ. Абараъа йаныпӏ абараса. И ари ахӏва щта агагӏвана апса йапсахтӏ, ауаса ари ахӏва абараъа йаныпӏ, ари атӏыгвырта хьапщкӏала Златор фабрик хӏва йаныпӏ, ари Златоустская оружейная фабрика. Ауаса йангӏацӏырщтыз асквш гьаным. Ну, сквшышвква йхӏа. Йхӏапӏ, ауи кьангьаш гьалам. Сквшышвква йхӏапӏ. Йхӏапӏ, ари ага йсрагӏамна дадам гаща рыкӏва цӏыдам йачпа хъатажи хӏыздырам аджвгьи, ауаса йцӏыхъвахауата йызмаз Лоргӏа Долят Мырза йакӏвта рхӏвитӏ. Ауи Атыркв нахъ дысхъуаз асхъан ари йгьджвыквйымгатӏ, амаджьгытыжв апны днашылтӏ. Агъвы гӏацхъитӏан, ари ахӏва атра йштагылазымцара йгӏайахвын, йхӏватӏ, араса йкӏын, асита йыцӏайыргылын агъвы ахъайпахтӏ. Ахъайпахын заманкӏ цӏрыкӏвын, талеракӏ цӏрыкӏвын, йхӏватӏ. Зынымзара зны аджвы йа агъвы йбгӏитӏ, йа йгӏарпсахитӏ, йхӏватӏ. Зджьара абаса йгӏацӏцӏтӏ, йхӏватӏ, аджвы сайгвалашвахпӏ, стурыхла рхӏвапӏ, йхӏван йгӏанхатӏ. Ауи акӏвпӏ ари йшахӏвауа. Щта. Абар уахьчӏва атурых хӏхӏвахуа хӏчӏвапӏ, сквшышвкӏ цӏыхтӏ ауи йыргылищтара. Щта, Лоргӏа Долят Мырза дна йуасйат швырхъйада угьамма йшцауа? Датыркв дахъысхщта абар дуней ауагӏа рылахь агатагьи йцитӏ, ага джьара акӏвым йагитӏ. Азаман шнапсахра асхъан акъвалисла ауагӏа йдымырчпауа йгьаъам. Уззамырпшуа шкӏваргьи йгьаъам. Ауи акӏвпӏ йшаъу уахьчӏвала ари ахӏва ауыс. Ауи хӏаба рыцхӏа саугӏат йгӏайыртын, вот вообще. 1967, 67-й, 8-й год асквшква рпны, ауи асхъан ашыргӏвара, ауи асхъан акӏвпӏ йанйырта. Ари шкӏвокӏва сышвна. Ну, щта йшкӏвокӏван, йылъипхьадзагьи ара ачӏыхва ахьсхӏвита, сахъита йщтӏасцӏахита. Йсрыцкьитӏ. Хӏджинчквала хӏрыцкьитӏ. Щта. Акӏвпӏ йшаъу. В общем.